Maxu'unk xëëk de'n nkonëp. De'n tyam myadya'akt ja ja'ay, de'p nawëdëp. De'n ko ojts jyaty tu'uk ok. Jabëk jotkujk naxy ja kajp tu'uk, anchë jëdyëp anch kajpxtëp, anchë madyaktëp ja ja'ay. Jabëk kumeeny ja'ay. De'nëk tyam wya'ant ku ojts ja 24 am diciembre ojts ana'ak nyëchoont. Nyak'ey, nyakpyadët, yuk xuts, yuk tse't, yuk pyakjejts, yuk pëta'akt, ta pyak xmots yuk pëta'akt. Ta ana'ak tyo'onët, juyp kajpxp ana'ak nyëjkxt, tsujnaxy ana'ak nyëjkxt ajp mayety. Pues jabëk wa' yakmëdey kowa pujx ja ya'axy, takë tuktuj kyaxpë, të kyootsën. 24 am. Pues de'nëk ojts ana'ak taxmyadya'akt, ku jabëk najtu'uk kiixyu'unk jakam naxy ja tyun kajp am. Ta y'ana'any ja kiixyu'unk: Tits tyam n'ojat, tits de'n net nkay, ka'an mëëts n'obaty, ka'an mëëts nkay, tits net n'ojat, nëmëk wya'any. Ta ojts tënmay, ojtsëk t'ëxta'ay ja pyëta'aky tyap mië tu'uk majtsk, ojtsëk wa' tpaaty ja serill tu'uk kaju'unk, ta ojts ja tak'ey takpaat, ta ojts tja'ay tu'uk nuku'unk neky, ta tpëta'aky tsuj ajtën, ta ojts t'awëny ma wa' serillën, ta jadu'uk tpëta'aky ey ajtën, takë ojts t'awëny, takë jadu'uk tpëta'aky xe'ek xon, takë jadu'uk tpëta'aky xonta'ak, takë jadu'uk tpëta'aky tsujnaxy mtsëënë mëët, takë jadu'uk tpëta'aky a'aj adëjkx mets. Tsujnaxy maktaxk mokoxk kanaak ojts ja wa' tak'ey ja serill kyëbajku'unk. Ta ojts tyoony, ta ojts jam nyëjkx madan amay ja'ay nyamëkën. Ojtsëk tmëdey ku'uk majkyaxp ya'axy, xem yam ja ja'ay yuk najxën yuk tëjkënyët, enchëk timy tsojk'atnëp jam tawat tyëkam. Mëdëk pëta'ak, mëdëk xem yam wa' tsëm mëda pëta'ak. Ka may kapajtëp anakam jyat tyëkam. Ma nyaxy ka pëta'ak, tëts kjuyt, ameeny yakxon tëts jaknax okt. Pues takë kiixy y'ana'any: Juy ëjts tu'uk serillu'unk, tu'uk may'ajtën, taba ey'ajtën, tsuj'ajtën min tun pes ja'ay tyo'on, nëmëk wya'any. Ni pën ka'k kadë yam atsip, nëmëk tyam wya'ant ja ja'ay. Nëkoo m'uk xu'uk mkanaxy, nëmëk, ka xich, katsi, nëm, jakam xem tan, nëmëk ja kiixy jak oj. Ja kiixyu'unk jyiik ya'axp, pu de'n de'n jyajkwechy. Takë ojts ja tkoopojnë, jëën ma'in paty, takë atsi nyaxy ja yax, ya yax, nyajojknë kiixyu'unk. Ta y'ana'any: Juy ëjts tun may'ajtën serillu'unk. Ojtsëk tuduk kuxtujk tooky. Ta ojts, ojtsëk ti mëdey ku 12, ojtsëk ya 12 kampan ojts ya'axy. Híjole, ni mak ja'ay, ni tu'ukën, ni uk, ni tutk, ni tik, ni mak yakmëdey. Ta ojts jay mëk tsënaabyech ja jay tu'aay. Híjole, ko atsa xux myiny, ta atsi tu'uk serill ojts taktëwëk. Tsujnaxyë ka tukjokxan, ma wyeen, ma y'aan, ma kyë', ma tyekyën, pojën ojts ja wa' yo'oy ja jëën. Takë jadu'uk tënkon, tim jadu'un tsëk najtyany. Ta y'ana'any: Tits ntun, xëënts ntun, të ja'ay tyo'onkëxnë ja ja'ay, tsujnaxy kay uuktë. Xem yam ana'ak nyajye'n, nyaji'kxët, tsujnaxy ana'ak 24 25 am tkuentpëkt. Tii ëjts ntump nadyu'uk ëjts ya naxwiny, nëmëk wya'any. Takë ojts y'ana'any: Ka'ts yë xux ntseky, kuts xak ooktyë xux, tyaa tsa nënkon ja tim jadu'unts te'pts mëët, nëmëk, ojtsëk tkiich. Takë ojts tpëjtaky ma wyeen ma y'aan, tsujnaxyë ka tpëjtaky. Jëtsëk yakjo'kxtëk. Këdë nijun ka ooky, nëmëk ja nu'unk t'anëjmë. Ku'uk tabëk najtyim byëtsanë serill, ku'uk ojts ja ayuujk tu'uk mëdey. U'unk, kiixyu'unk, kiixyu'unk, ma mejts u'unk, nëmëk ja nan wya'any. Pën ëjts xyajxëp, nëmëk, atsi jyako'ombet jyako'atëjx xem yam. Ma mejts, ma mejts, pën ëjts xmëkajpxëp, nëmëk ja kiixyu'unk wya'any. Ëjts yë, ëjts yë, mtak u'unk këp mëkajpxëp, nëmëk wya'any. Ma de'n? Tyam ëjts ankëxp, uk'ex, tyam ëjts ankëxp, nëmëk. Ku'uk ojts ja kiixyu'unk jam t'ixy. Tak u'unk, tak u'unk, min, kanaxy mejts ta jotmay, ma mejts të m'ity nanu'unk, tya ëjts janë nadyu'uk njotmay ya naxwiny, nëmëk në. Kë ka't mejts nijun ka uk mastu'utan. Min maxu'unk, tyam ntsë'ëm, min najo'kxtëk, ya pëta'ak nkëbajkën, jëts nan maja ankëx, nëmëk t'anë. Takë ojts ja kiixyu'unk jam këbajkën pëta'ak. Ojtsëk ja kiixyu'unk mya'ooky mëët ja nyanu'unk. Kom abom ja'ay pyëdë'ëk, ta net ja'ay xke'etë'ëkt, të tam xë kyukën, ta ja'ay nyajxën tyëjk nyadap, takë y'ana'an: Këdë xet kiixyu'unk jap de'p ja serill tyook tsuu ya, nëmëk. De'n tyu kyaxi'ik, pues uk'ex xim, nëmëk, takë ja wyeen ya'an ton majts per wa'ats xi'ixë ja kiixyu'unk. Takë atsik tam adutsnë, ni kipyë ka wa'ats tsuxt ja kiixy. Pues de'n ja kiixyu'unk ojts y'ooky. Koots ku ojts ja nyaxnë kiixyu'unk, kyaakada ma nëmejnëp ja ojts eswejtsik, ta ojts yaktso'onën, de ma ka't nijun ja xux, ja jotmay kyajaty, jam jadu'uk naxwiny, jam tsajpotp. De'n de'n ya'at ayuujk tyam, ku 25 am maxu'unk kyaxi'iky, pues tyam de'n yak'amyech ku adom ka't nëkoo ntimdyu'unën ku meenyën nënkaabëm, nay de'n danëbëtajkën pënjaty kyapatëp ja kaaky ja tojkx, pënjaty wet xox tkamëdajtëp, jëts njakywyajtën, jëts ka't n'anmëja'an nmëdajtën, pich chutzen.